Buhanggu, tapahambur beli la rehi nanu la acara Pamaringu Eti la YKB TV. Pandeli tarong ya na pulung nai Miri, malakata hamayangu. Miri, buhang manya parong ya na pulu manang, kapipi ari kama. Amingu. Angu buhanggu, na pulung na parongon da, la lodu yana, wieling la ruku da papahurung kawudu 2, ndalar 37 lupa la ndalar 47. Na temana, na luri pauhi tau nama parhaya. Na ndalar 42 yedu yaka, na papatanda nda pawana. Pakujang madanya paajar wieling la papahurung, dangu nuang mandaba pauhi daba. Nyuda nda bulung bada ngangu, nda bulung bada hamayangu. Angu buhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. La ndaung 1996, i Hillary Clinton na papahana Presiden Amerika 42 i Bill Clinton na tulihu dang na pandoi buku na judul It Takes a Village. I Hillary na tulih ya na buku nuna, panamu na jad tau Amerika Serikat dang nyuta pondabana ruku luri hamu da anakiada. Dira butuh ya dukungan wieling la tau dang. Angu buhang la tamu Miri Yehu Karitu. Tanung budi ruku na luri tau harani. Na luri pambapang, dira pamonung wieling la kabunggur, la dalu hangga danya na hamaharui la luri. Na tanda bakul na pahangatar wangu nuna na terjadi, parai ruku da tau harani, bada ndulaha da tau mila, da tau na maharui, parai ruku na pabiara na mamandai, hilupan da dambisa, pahakual ha da anada. Na ang dia dida, na mangalanya na mabotu, la luri kuru umana. Ang buhanggu, ia duyaka na pulung nai Miri, panamu na na nyuta, ruku na ngah matua na paburi. La dalu tutur na parungu ya na pulung, da papataka da, da pahurungu, la pauhi tau dangu. Da makikunya, da mambuhang paajar dungu, ruku na parhaya harani. Nde dia ya, kawianang la gareja, da ngundu mahimbu ya na hanang wiki. Da makikunya marianga pandulang budi. Na istilah hilu Yunani nuna koinonia wana duka. Nuna nde ia baya, ka pauhi ya, tapi nuna pauhi tau parhaya, na mamariangang pandulang na anguna patau. Amin. Malakata hamaya. Miri, hala manya parungu ya na pulu manang. Kapipi ari kama, kama palaku manu ya na pulung, la luri holodu-holodu. Amin. Ang buhanggu, takala yohu ana pulung nai Miri, ambu maruamba du pa like ya, subscribe, dangu pabirinya. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.